Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Bertemu lagi bersama saya di channel YouTube Ian Kalangan. Dan saya lagi berada di Pasar Kalangan SMP 40 Naskah. Ada mainan baru, guys. Nah, ngejut-ngejut mainannya. Mainan apa ini namanya, Pak? Bulu musang. Musang. Boneka musang. Iya. Oh. Boneka musang. Ada burung, ada ini, apa kayaknya. Ini kan untuk pesulap-pesulap gitu tuh kan. Monyet apa? Jadi kalau misalnya ini kan. Iya. Iya, iya, iya. Kita hidup kan. Iya. Jadi posisinya misalnya kita nak dia bisa melompat, kita tarik be pirnya ini. Hei! Iya. Oh, hei! Iya, iya. Hei! Padahal ini kan pirnya. Ai. Ada pir. Nah, di Kalangan SMP 40. Ai. Ada jualan boneka musang. Bisa bergerak. Nah, bisa diboboin itu. Makan lah, makan. Nah, gila. Om, apa kabar, Om? Sehat. Ada ini. Baik. Dah, Om, ya, aku mau istirahat, Om. Iya, dadah. Pagi, namaku Pino, saya nami Pini. Iya. Saya Pino, pedagang Kalangan di SMP 40. Apa kabar, kakak-kakak? Iya. Di sini dong dimampirin. Genjer. Jual genjer, oh. Ini martabak ini, bukan genjer ini. Ayo, Cu. Iyo. Apa kabar? Alhamdulillah. Cak mano jualan hari ni? Cak mano penjualan hari ni? Alhamdulillah, berkat anak soleh. Iya, beguyur we dah. Banyak-banyak tukang awet. Cak mano barang-barang, ada yang naik? Woi, barang melonjak tinggi. Iyo, eh. Jadi, barang lagi mahal. Iyo. Cak mano jadi menyikapinya ni? Imbangi bae. Imbangi bae. Iya, iya, iya. Inilah, kiro naik dikit. Dikit. Iya, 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 iya. Oke. Oh, apa, Bu? Nah, ada bakso bakar, ada sosis, ada pempek panggang ya. Di SMP 40, Kalangan SMP 40 ini. Halo Budi. Cak mano hari ni? Iya. Anu apa? Kewalahan. Beguyur be ya. Halo, halo, halo. Apa kabar? Alhamdulillah. Cak mano jualan hari ni? Beguyur, eh. Yang penting ada pemasukan, eh. Mano Kak Tolip? Balik. Oh, iyalah. Nah, ini kita ada Uni. Gimana nih? Ini bisa jualan lagi di Kalangan? Bisa, bisa jualan lagi ya. Alhamdulillah nih ya. Iya, sudah ikhlas. Heeh. Sudah hendak puasa. Jadi tetap semangat nih ya. Iya. Karena sudah Lonjok. Capil. Lonjok di belakang Capil. Capil, Capil. Iya, Pusri, Pusri. Unsri ya, Unsri, bukan Pusri, Unsri. Sekarang lah rame. Apa nih penyebabnya ini anak Uni bisa ini meninggal nih? Oh, ini dia tuh pertama tuh divonis sakit ini, usus buntu. Setelah itu dibawa ke ini, ke puskesmas usus buntu. Kalau di Bhayangkara, di-USG, tahunya liver ya. Kita nggak tahu. Diperiksa tahunya liver. Liver, 3 hari masuk rumah sakit, meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dironsen ya? Iya, dironsen. Heeh, iya. Jadi itu anak keberapa nih? Anak ketiga. Anak ketiga ya. Dari limo. Dari limo bersaudara nih ya. Saudara, duo lanang, tigo betino, tinggal tigo. Iya nih. Terus tiap hari berdoa terus. Oke nih, terima kasih nih ya, sudah ini menyempatkan aku bertanya sama Uni. Iya. Halo. Halo. Aku tadi leplek tadi nih. Iyo. Ini kau ni ulang-ulang. Cak mano pacak barang-barang pacak naik galo ni? Barang-barang tu naik dikarena kena tahun baru. Oh. Yo, jadi naik galo. Naik galo. Efeknya sepi. Iya, iyo. Kami jualannya sepi lah, jingok lah, sepi lah jualan. Heeh. Sayur biaso beli karungan, beli sekilo. Kilo. Telok naik. Telok naik. Iyo. Galo naik. Uang naik. Iyo. Tolong bantuan yo. Iyo. Heeh. Iyo, wong kaki limo ni enjuk bantuan. Heeh. Jangan wong kayo bae. Oke guys, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan nyalakan loncengnya biar tidak ketinggalan video terbaru saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.